Эфирын «Вести Кудымкар» нима информационнӧй программа. Студияын Людмила Дмитриева. Мийӧ тӧдсӧтам тіянӧс юӧррезӧн, кӧднаӧн олӧ Коми-Пермяцкӧй округ. Видзӧтӧ талун выпускын. Виль изданнёэз гажӧтӧны лыддьӧтіссезӧс. Кытшӧм небӧггез петісӧ типографияись? Чулаліс Дмитрий Кабалевскӧйлӧ козьналан фестивальлӧн мӧдік этап. Кытшӧм таланттэз мыччалісӧ челядь? Моторрез сотчисӧ, машинаэз тэрмасисӧ. Кыдз чулаліс «Заезд 2018»? Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центрись уджаліссез торйӧтчисӧ юӧрӧн. Издательствоын петісӧ коми-пермяцкӧй гижиссезлӧн виль книгаэз. Кытшӧмӧсь, видзӧтӧ одзлань. Коми-Пермяцкӧй округись гижиссезлӧн виль небӧггез петӧны быд год. Вӧлісӧ нія лӧсьӧтӧмӧсь и кольӧм годӧ, но лыддьӧтіссез дынӧ локтісӧ дзир таво февраль месяцӧ. Медодз ме висьтала, что петісӧ продолжение, коми-пермяцкӧй классикалӧн продолжение сериялӧн, и таво петісӧ эта серияын ещё куим книга. Вот кык книгасӧ мийӧ уже можно эстӧн казявны, это Тимофей Фадеев и Василий Климов, и ещё куимӧт книга, кӧда только ещё типографияын, но сія вот должен сідзжӧ локны миян дынӧ, это Семён Федосеевлӧн. Но книга шусьӧ «Бӧрйӧм», избранное, сэтчӧ пырисӧ нія уджжез, нія произведеннёэз, кӧдна асьныс гижиссез, ну, шуам, ӧддьӧн нылӧ охота вӧлі адззыны произведеннёэсӧ, нія и пырисӧ. Сідзжӧ быд книга пытшкын биографияэз да библиографическӧй списоккез. Эмӧсь учёнӧй-литературоведдэзлӧн уджжез. Эна да мӧдік книгаэз йылісь паськытжыка позяс тӧдны презентацияэз коста, кӧдна март месяцӧ лоасӧ чулӧтӧмӧсь карись культура да велӧтчан заведеннёэзын. Ыджыт гажӧн да сьӧлӧмбурӧн лоас миян лыддьӧтіссезлӧ, коми литература радейтіссезлӧ виль книга, кӧда петіс Фёдор Истоминлӧн, миян ыджыт поэтлӧн, но роч кыв вылын, но рочнас тоже видзчисьӧны лыддьӧтіссез, кӧда шусьӧ «Полевые бубенцы» нима книга, кытчӧ пырис и поэма, и неыджыт статья одзас. Ну и мӧдік книга, кӧда петіс тоже кывбуррезӧн, это Людмила Гуляевалӧн книга «Арся думаэз», «Осенние думы». Сэтчӧ пырисӧ миян поэтессалӧн кывбуррез кыдз коми-пермяцкӧй кыв вылын, сідзжӧ переводдэз роч кыв вылӧ, но и нія кывбуррез, кӧдна тоже чужисӧ роч кыв вылын. Бур юӧр локтас миян нія отирлӧ, кин радейтӧны, кин тӧдӧны и донтӧны Екатерина Плотниковалісь, миян коми-пермяцкӧй певицалісь, Россияись заслуженнӧй артистка, творчество. И наконец-то миян вермис петны книга, кӧдӧ гижис Луиза Христова, кытчӧ пырис очерк Плотникова олантуй йылісь. И эта книгаыс миян сідз и шусьӧ, «Соловушка Пармы». Эшӧ ӧтік небӧг, кӧда сідзжӧ видзӧ ас пытшкас ыджыт дон, изданнё, кӧда лоас коланаӧн коми-пермяцкӧй кыв сьӧрті велӧтіссез понда. «Актуальные вопросы преподавания родных языков». Это, висьтала, научнӧй уджжез Зинаида Константиновна Тудвасевалӧн, кӧда олӧ Москваын, кӧда уна керӧ коми-пермяцкӧй кыв да литература зорӧтӧм сьӧрті, методика преподавания сьӧрті керӧ, и вот сэтчӧ пырисӧ быдӧс сылӧн уджжез, и книгаыс, вот остальные, ну, ӧддьӧн качественнӧй, посвятитӧм как раз сылӧн 70 годся юбилей кежӧ. Книгаэз вылын уджалісӧ уна отир, это и составителлез, и художниккез, и нія, киннэз керисӧ вёрстка. Ыджыт аттьӧ вӧлі шуӧм и Пермскӧй крайись губернаторлӧн администрациялӧ да внутренньӧй политика сьӧрті департаментлӧ финансовӧй отсӧт понда. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Кудымкарись челядь понда библиотека чулӧтіс ӧддьӧн колана акция. Татісь уджаліссез керисӧ карись челядьлӧ бур козин. Кудымкарись челядь понда библиотекаӧ локтісӧ кагаэз, кӧдна видзчисисӧ уна козиннэз. Татісь уджаліссез мӧдпырся участвуйтісӧ международнӧй акцияын. С 12 по 18 февраля Российская государственная детская библиотека и Ассоциация общественных деятелей культуры «Растим читателя» объявили всероссийскую акцию «Дарите книги с любовью». Пантасьӧм пондӧтчис орсӧмсянь, кӧда коста челядёккез мыччалісӧ, мый нія бура тӧдӧны литература. Сетісӧ быдкодь юасьӧммез вылӧ ответтэз. Библиотекаись уджаліссез донтісӧ челядьлісь тӧдӧммез, а сэсся керисӧ нылӧ бур козин: книгаэз, кӧднӧ нія ӧктісӧ ӧтлаын лыддьӧтіссезкӧт. Я люблю читать художественные книги, которые мы уже изучали в школе. Они все мне очень нравятся. И я советую всем людям в свободное время приходить в библиотеку и читать книги. Кытшӧм небӧггез эна бытшӧм козиннэзын, челядь тӧдасӧ дзир гортын. Нія торйӧтчисӧ, мый медодз радейтӧны поннэз да каннез йылісь бытшӧм историяэз. Эттшӧм книгаэз козиннэз пытшкын эмӧсь, шуисӧ библиотекаррез. А челядь кӧсйисисӧ, мый пондасӧ нійӧ лыддьӧтны да старайтчыны буржыка велӧтчыны. Спасибо! Тебе помогут. Воспитатель поможет. Этшӧм акцияэс татӧн пондасӧ чулӧтчыны и одзлань. Эд челядьлӧ козинӧн лоисӧ не дзир бур да бытшӧм книгаэс, но и гажа акция, кӧдӧ лӧсьӧтісӧ татісь уджаліссес. И очень приятно видеть лица детей, которым делаешь подарки и даришь не просто что-нибудь, а книги. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Кудымкарын чулаліс «Наш Пермский край» нима Дмитрий Кабалевскӧйлӧ козьналӧм фестиваль. Регионісь творческӧй челядь и том пӧлӧс понда вермасьӧм чулӧтчӧ 1977 годсянь, тӧдса композитор и педагоглӧн инициатива сьӧрті. Всегда пою, всегда такая самая, и каждый день с улыбкой встречаю. Уна год дзескӧна ни Кудымкарись да округлӧн районнэзісь творческӧй ...пез лоӧны Кабалевский нима вермасьӧмлӧн участниккезӧн. Краевӧй фестиваль чулӧтчӧ быдкодь номинация сьӧрті куим этап пырйӧт. Пондӧтчис сія медодзза торӧн кольӧм год помӧ. Ӧні мунӧны мӧдӧдз, зональнӧй этаппес, кӧдна шуӧмась «Шаги к успеху». Фестивальын участниккез мыччалісӧ ассиныс кужӧммес 20 номинацияын. Кыдзи быд год, локтӧны уна сьылісь челядь. Юсьваись дуэт сцена вылын мӧдік год, но этшӧм ыджыт вермасьӧмын медодззаись. Моя сестра ходила в музыкальную школу. Я захотела тоже. Мама сказала: «Ладно, я тебя запишу». И у тебя все получается? Да. Я уже хожу 2 года. Мне нравится петь из-за того, что я хорошо пою. Мне нравится все в музыкальной школе. Быд кага, кӧда петіс сцена вылӧ, сувтӧтіс одзас мог лоны конкурсын вермисьӧн. Этасянь и концерт лӧсяліс ӧддьӧн гажа да бытшӧм. Сідзжӧ ӧддьӧн старайтчисӧ и мӧдік номинацияэзлӧн участниккес. Челядь йӧктісӧ, лыддьӧтісӧ кывбуррес, мыччалісӧ мӧдік кужӧммес. Торья номинацияэзын вӧлісӧ петкӧтӧмась фотографияэс, изобразительнӧй да декоративно-прикладнӧй искусствоэс. Кыдзи быд пырся, уна уджжес видзӧтіссез одзӧ петкӧтісӧ карись искусствоэзлӧн школаись велӧтчиссез. Участников от школы искусств декоративно-прикладного искусства 16 человек, 22 работы представлены. Уджжес вӧлісӧ петкӧтӧмась жюри одзӧ культура керкуись выставочнӧй залын. Участие примитісӧ округлӧн быдӧс районнэзісь творческӧй челядь. Мне очень нравится, как серьезно относятся ваши преподаватели, а соответственно, как работают преподаватели, так реагируют на этот труд и маленькие чады, исполнители. То есть очень интересно декоративно-прикладные работы. Меня радует, что год от года интереснее становится живопись. Сначала она немножко была такая суховатая, а вот, видимо, под влиянием того, что здесь у вас есть, знаю, есть определенная секция художников взрослых. То есть уровень растет, вопреки тому, что делается, допустим, в больших городах, где идет какая-то своеобразная деградация. А вы, наоборот, набираете обороты. Это очень хорошо. То есть слава тому, что здесь не пахнет вот той кич-культурой, которая сегодня пропагандируется. Она тащится откуда-то с Запада. Жюри торйӧтчис: сымда бытшӧм уджжез коласісь бӧрйыны вермисьӧс кола, сідз кыдз эта конкурс. Но керны этӧ ӧддьӧн сьӧкыт, эд татӧн быд удж зэв ассяма да бытшӧм. Впечатления, ну, просто отличные, конечно, потому что детские работы мне всегда нравились и всегда нравятся. Я от них в восторге. И действительно уровень растет, можно так сказать, потому что дети стараются. Видно, что некоторые работы у нас с душой сделаны. Эта лунӧ Кудымкарись культура керкуӧ вовлісӧ челядь, кӧдна асланыс велӧтчан заведеннёэзын вӧлісӧ ни шуӧмӧсь медбуррезӧн фестивальлӧн медодзза этап коста. Сідзкӧ, татӧн быдӧнныс вермиссез. Но жюри сё жӧ бӧрьяс медбур уджжез, и зональнӧй этаплӧн вермиссез петасӧ «Творческӧй олимп» нима медбӧрья торйӧ. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Кабалевский нима вермасьӧмлӧн жюри уджаліс нельки шоччисян луннэзӧ. И талун кежӧ вӧлісӧ керӧмӧсь итоггез. В этом конкурсе приняло участие 576 детей и 102 преподавателя, которые подготовили наших замечательных конкурсантов. Всего представителей было от 12 территорий нашего округа. Программа конкурсных выступлений состояла из 15 номинаций. Это и художественное слово, это и фотография, цирковое искусство, киновидеотворчество, инструментальное творчество, куда входили фортепиано, баян, аккордеон, гитара, оркестры. Ну и, конечно же, самое большое у нас количество детей – это дети, которые представляли у нас хореографическое творчество. Есть по итогам работы жюри призеры, дипломанты, их достаточно большое количество, ну, в каждой номинации. Кольӧм шоччисян луннэзӧ Кудымкарскӧй районын чулӧтчисӧ машинаэз вылын вермасьӧммез. Этой «Волге» никак не меньше 15 лет, перенесла несколько аварий, однако на гоночном треке чувствует себя вполне уверенно, отлично входит в повороты, а после набирает скорость. Валерий Зубов только готовится к старту. Сегодня опробует старенький ВАЗ. Машина досталась в неисправном состоянии. Восстанавливать пришлось все: двигатель, подвеску, сцепление, зажигание. Кое-что пришлось и модернизировать. Сегодня готов показать наилучший результат. Подварить, например, салон надо было, запчасти, коробку починить, двигатель вскрывали. На городских улицах эти машины не увидеть. Участники заездов готовят их специально для гонок. Ржавчина на порогах и капоте не помеха для того, чтобы показать лучший результат. По словам участников, главное то, что под капотом. К примеру, на некоторые легковушки для увеличения мощности ставят двигатели от отечественных внедорожников. Соревнуются гонщики в двух номинациях. В целях безопасности, чтобы избежать аварий, стартуют по двое. Задача — пройти дистанцию за максимально короткое время. Сегодня две категории участников — это передний привод и задний привод. В соревнованиях безопасность — это превыше всего. То есть здесь не будет, как, может быть, некоторые подумали, столкновений, каких-то массовых заездов. Здесь будет карусельная гонка. То есть один едет в одну сторону, другой в другую. Главное условие для участия — отечественный автомобиль. Сегодня соревнуются гонщики с Кудымкара, Юсьвы, Юрлы. Правда, до финиша добрались не все. Тех, кто заглох, дружно толкают на пит-стоп, а после — попытка номер 2. Сегодня нужно показать скорость, не обязательно агрессивную, но главное маневрировать и пройти трассу грамотно. Такие заезды проходят в Кудымкарском районе второй раз. После сегодняшнего участникам расслабляться времени не будет. Как только растает снег, трассу переоборудуют и будет дан старт гонкам на внедорожниках. Дмитрий Буланов, Александр Рябков, «Вести Пермь». И эта вылын быдӧс выпускыс. Вились пантасям ашын эта жӧ кадӧ. Быдӧс бурсӧ тіянлӧ. Адззисьлытӧдз.